Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көтлҗәхнь Чимдә Наталья. Эндр сән таалта олн һазр орн-нутгин президент Владимир Владимирович Путина седвәрәр күцәгдҗәх «Бәәрн болн балһсна эргндк» келн-улсин төсвин болн «Балһснд сән таалта бәәдл тогталһн» федеральн төсвиг сән кевәр күцәҗәх үлгүр гисн тоолврарн Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Эн төсвин нилчәр Хальмгин әмтнә седвәрмүд җирһлд тохрҗана. Цуг Әрәсән сән таал тогтах объектмудт дууһан өгдг бәәдл бас өсч йовна. Энүгәр соньмсҗахан Хальмгин баһчуд эврә дууһан өгч медүлҗ, федеральн зураһин гешүд болна. Балһснд сән таалта бәәдл бүрдәлһн мана көдлмшин һол күцлмүдин негнь болҗана. Таңһчин әмтнд болн гиичнрт шинрүлгдсн паркс, сквермүд болн талвңгуд таасгдна. 2023-гч җил 12 олна болн 10 герин өөрк һазр ясгдв. 5 җилмүдин эргцд ут тоодан 46 олна аһу 24 муниципалитетмүдт шинрүлгдв. Эн талвңгуд амрхд, йовхд сән таалта болн ке болв. Иим сән таалта амрдг олна орм мана балһсдт болн хол бәәх селәдт һарч ирв гиҗ Хасиков темдглв. Әрәсән президент Владимир Путина зәрлгәр «Әрәсә» нарт-делкән һәәхүл-форум така сарин 8 күртл давхмн гиҗ Кремлин сайтд барлгдсн президентин даалһврин тоод келгдҗәнә. Урднь орн-нутгин толһач һәәхүлиг өөдән үнлв. Москва балһснд ВДНХ-д давҗах һәәхүлд цуг регионмудын номин, эрдм-сурһулин, эрүл-менд харлһна, сойлын болн экономикин 132 һәәхүлмүд үзҗ болхмн. Түрүн давсн 100 өдрмүдин эргцд һәәхүлд сойлын, сурһулин, көдлмшин зураһар миңһәд олн зүсн керг-үүлдврмүд давв. Өдр болһн һәәхүлд 500 экскурс, мастер-классмуд болн лекцс, тер дунд бичкдүдтә өрк-бүлмүдин болн баһчудын төлә давулгдна. Гиичнрт Әрәсән регионмудта, эднә сойлла болн авъясмудла таньлдх эв-арһ өггдҗәнә. Хальмгт җил болһн шишлң дунд сурһулин оютнрин болн сурһульчнрин төлә давдг профессиональн эрдмин «Профессионал» чемпионатын моһа сарин 23-нас авн моһа сарин 28 күртл давхмн гиҗ Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерствин көдләчнр зәңглв. Эн чемпионатд орлцачнр дасҗах эрдмләрн ирлцүлҗ, өгсн даалһвр күцәҗ, хоорндан дөрлднә. Ут тоодан 170 күн марһанд орлцхмн. Энүнәс 20 сурһульчнр болҗана. Марһан таңһчин сурһулин учрежденьст бәәх долан талвңгудт давхмн. Чемпионатын дииләчнр шүүҗ авх ашлгч девсңд орлцхмн. Энүнд чемпионатын Әрәсән девсңгин орлцачнр йилһгдхмн. 2024-гч җилин мөрн сарин 1 шинәс авн социальн пенсь өсхмн гиҗ Әрәсән социальн көрң зәңглҗәнә. Эн җил авчах мөңгн 7,5 процентд икдхмн. Социальн пенсь көдлсн җилмүдәс болн пенсин баллас тогтхш. Иим пенсиг бийән эврән теткх эс гиҗ страховой пенсь авх арһ уга улс авна. Ведомствин зәңглсәр, индексац автоматическ кевәр күцәгдхмн, заведеньүр ирҗ эрлһ орулх керг уга. Хахлынован нертә эмчин колледжин ул деер эмчин сүүчнрин курс эклв. Энүнд региона кесг волонтермуд болн цаһан седклтә улс орлцҗана. Колледжин багшнр цуг медрл авхар ирсн улст түрүн дөң күргдгиг дамшлтар дасхҗана. Курсин орлцачнрт бийин цевр бәәдл, гемтә улсиг зөөх, зүркнә оошкин реанимац кех, шав боохиг дасхҗана. Волонтермуд эмчин баһ болн дунд көдләчнрт ямаран неквр тәвдгиг, эмиг яһҗ хадһлдгиг, түрүн дөң бачм цагла яһҗ күргдгиг, иим бәәдлд үүлдвриг ямаран даранд күцәхиг дасчана. Курс чиләсн хөөн соңсачнр сертификатмуд авхмн. Ямаран нег өрнә туск зәңгиг СМС болн электронн почтар авч болҗана гиҗ Хальмг Таңһчар үүлддг Әрәсән ФНС-ин заллт зәңглҗәнә. Таңһчд 11 миңһн һар алв өгдг улс алвна өрн бәәхин тускар СМС зәңгәр эс гиҗ электронн хайгар авна. Иим кевәр зәңглһн кергтә зәңгиг цаглань авч, өрән хаах арһ өгнә. Иим таал авхин төлә алвна органд зөвән эврән өгч, йос күцәҗәх элчәр, почтар илгәҗ, алв өгчәх күүнә эврә кабинетәр эс гиҗ телекоммуникацин залһлтар күцәҗ болҗана. Иим таалыг физическ болн юридическ арһлачнр олзлҗ чадҗана. Эн таал авхла, кемр эзн өртә болхла, заасн телефонд, электронн хайгур алвна өрин туск зәңг ирхмн. Дәкәд болхла, Әрәсән УФНС-ин региона әңгин зәңглсәр, өрән алв өгдг эврә кабинетд эс гиҗ «Налоги ФЛ», Әрәсән ФНС-ин «Уплата налогов и пошлин» эс гиҗ государственн таалын негдсн порталын таалар өгч болҗана. Өөрднр Хальмгин бииһин государственн театрин һардач Пётр Надбитов «Мои путевые заметки» дегтрин шин һарцин тускар РИА «Калмыкиян» барин церглтд таңһчин журналистнрла давсн харһлтд келв. Эврә дегтртән түүрвәч гастролин йовудын туск тодлврмударн хувалцҗана. Хальмг бииһин тууҗин болн энүнә хөвин болн моңһл улсин бииһин тускар ухалҗана. Эн барас һарсн дегтр оютнрт, сойлын көдләчнрт, бииһин халхар көдлҗәх әмтнд болн цуг моңһл яста улсин сойлын болн тууҗин зөөрәр соньмсҗах улст нерәдгдҗәнә. Эн дегтриг таасгдсн болхла, баһчуд кен болвчн, биилдг улс болвчн, талдан болвчн улс тууҗ, туулиг, тууҗиг таасгдхла, дегтриг авад умшҗана. Тегәд хальмгт келднә, тер му цагла, тер Сиврт йовх цагт эврәннь сойлан, эврәннь ду-бииһән геелго Хальмг Таңһчан зүркндән зәәһәд авчасн болҗана. Тегәд чигн цааранднь мадн хальмгуд геелго өсч йовх баһчудтан, теднд өгх зөвтәвидн, күргх зөвтәвидн, сәәнәр, меддгәр цааранднь бичә геетхә гиһәд. Ода спортын туск зәңг. Орёл балһснд параспортсменмүд дунд армрестлингәр Әрәсән чемпионат давв. Таңһчин спортивн-адаптивн школын багш-тренермүдин һардврт мана параспортсменмүд доладгч орм цуг командсин дунд эзлв. Ут тоодан марһанд 28 хамцу командс орлцв. Залу тоод Насир Халиков 90 киләс үлү спортсменмүд дунд алтн медаль авв. Иим күцәмҗд 65 киләс үлү спортсменмүд дунд Наталья Сюкиева күрв. Рустав Термитов 55 үлү килтә спортсменмүд дунд цаһан мөңгн медаль авв. Виктория Надбитова болн Олег Донцов 65 болн 60-ас үлү килтә багд орсн спортсменмүд дунд күрл медальмудар ачлгдв. Иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Амрлһна өдрмүдән тустаһар болн сергмҗтәһәр давултн. Сән менд, байрта харһий.